بسم الله. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. نعم. أقول من بعد افتتاح القول نعم. بحمد ذي الطول الشديد الحول، نعم. وبعده فأفضل السلام نعم. على النبي سيد الأنام نعم. وآله الأطهار خير آل. نعم. فاحفظ كلامي واستمع مقالي. نعم. يا سائلي عن الكلام المنتظم نعم. حدا ونوعا وإلى كم ينقسم. نعم. اسمع هديت الرشد ما أقول نعم. وافهمه فهم من له معقول. نعم. حد الكلام ما أفاد المستمع نعم. نحو سعى زيد وعمرو متبع. نعم. ونوعه الذي عليه يبنى نعم. اسم وفعل ثم حرف معنى. نعم. فالاسم ما يدخله من وإلى نعم. أو كان مجرورا بحتى وعلى. نعم. مثاله زيد وخيل وغنم نعم. وذا وتلك والذي ومن وكم. نعم. والفعل نعم. والفعل ما يدخل قد والسين نعم. عليه مثل بان أو يبين نعم. أو لحقته تاء من يحدث نعم. كقولهم في ليس لست أنفث. نعم. O wi, نعم. أقول, meɗe wiya, نعم. من بعد, caggal, افتتاح, udditirde, القول, konngol. نعم. Caggal udditirde konngol, بحمد, yettude, ذي الطول, نعم. joom ɓural, نعم. الشديد الحول, cattuɗo semmbe, نعم. caggal yettude mo. نعم. وبعده, caggal yettude mo nde, نعم. فأفضل السلام. نعم. أقول, meɗe wiya, من بعد, caggal, افتتاح القول, udditirde konngol, نعم. بحمد, yettude, ذي الطول, joom ɓural, الشديد الحول. نعم. وبعده, caggal yettude mo nde, فأفضل السلام. نعم. Ko ɓuri moƴƴude e kisal, على النبي, yo wone Annabaajo, سيد الأنام, ko hoowo binndo, نعم. وآله, yo wone e koreeji makko, الأطهار, laaɓɓe, نعم. خير آل, ɓurɓe moƴƴude kala koreeji. نعم. فاحفظ, huñu, كلامي, haalam, نعم. واستمع, hetto, مقالي, konngol am. نعم. Meɗe wiya, يا سائلي, نعم. e naamniiɗo mi, عن الكلام, ga haala, نعم. المنتظم, njuɓɓiika ka, haala feewka ka, حدا, نعم. a faami, حدا, نعم. to bannge dottoode mum, نعم. ونوعا, e to bannge naw'u mum. نعم. Holko woni حد الكلام? Holko woni أنواع الكلام? حد ko anndinde mo holko wiyetee haala. نعم. Dottoode huunde, so a wiyaama hol حد huunde, نعم. kaalata ko taarif denndinoowo, jaltinoowo kala ko wonaa huunde. نعم. Naw'u o woni façon ngaaji ndenndata haa wona huunde. نعم. وإلى كم ينقسم, نعم. e no foti kadi haala feccoto. Ɗum ɗo fof de, a faami de, naamniiɗo kam ɗum. نعم. اسمع, hetto. نعم. Hetto ما أقول, ما o woni مفعول اسمع o, بمعنى الذي. اسمع الذي أقوله, a نعم. faami de. Jumla أقول woni sila. نعم. اسمع, hetto, ما أقول, نعم. هديت, a fewnaama noon, الرشد, peewal. نعم. Firti ko yo Allah fewne peewal, fewnan mi heen. نعم. وافهم, faam ko kaalammi ko. نعم. فهم, faamgol, من له معقول, نعم. faamgol oon neɗɗo mo ngannduɗaa ne woodan ɗum haqqille. نعم. وافهمه, faam ko kaalammi ko. نعم. فهم, faamgol, من, neɗɗo, له, mo woodan ɗum, معقول, نعم. بمعنى عقل. نعم. حد الكلام, dottoode haala, نعم. ما أفاد, koko nafti, المستمع, kettiiɗo. نعم. Ay, neɗɗo kettiiɗo o, ko naftata mo ko, ɗum wiyetee haala. نعم. Nahu ko wayno سعى زيد, نعم. Zeydu de yehi. نعم. وعمرو, Amru de, متبع, نعم. Nana rewi e Zeydu. Ay, sa'a ko fi'lun madi, mabni ala fathatin muqaddaratin ala alif mana'a min zuhuriha. Zeydun fa'il. Jumla o ko jumla fiili wona. Eyo, la mahalla min al i'rab, kanko fuɗɗori, istinafiya wona. Wa amrun ko Amru o ko mubtada. Muttabi'un khabar. A faami de. Eyo, jumla, a faami de, Amru muttabi o kadi. On ne adfa ko jumla, sa'a Zeydun. Jumlaaji ne ngadfondira. Kono to bannge mahallu noon, jumla fof puɗɗoraaɗo alaa mahallu. Jumlaaji jeeɗiɗi ngalaa mahallu, puɗɗoraaɗo ko heen jeyaa. Eyi, mo alaa mahallu kadi, so huunde adfaama e muɗum kadi, on ne kadi alaa mahallu. E jumla silatul mawsuuli, a ɗin toon tan. A faami, jumlaaji jeeɗiɗi fof mbaɗi ngar salla jaɓi. Faami. Alaytu ay aqsamtu wal qasamu bar, law taba man asa la azza wantasar. Ɗo renndini jumlaaji ɗi ngalaa mahallu. Alaytu ko jumla istinafiya. Ay aqsamtu ko jumla tafsiriya. Wal qasamu barrun ko jumla mu'tarid. Law taba man asa. Jawaabu, a faami, sharɗi gayru jazim, jumla mum ko laa mahalla. La azza, a faami, sharɗi on ko laa mahalla. La azza o ko jawaabu on, ko laa mahalla. Wantasara o adfa ko alaa mahallu, on ne alaa mahallu. Bismillah. Isma, hetto ma aqulu. Naam. Hudita rushda. Naam. Wa fahmu, faam ɗum, fahma man lahu maqul. Naam. Haddul kalami ko ma afada al mustamia. Naam. Ko nafti kettiɗo. Nahu sa'a Zeydun. Walla mbiya wa amrun muttabiun. Naam. Adni wadde misaluji ɗiɗi ko ha ganda jumlaji ko ɗi tan. Jumla ismi kam, jumla. Khalas. Naam. Wa naw'uhu, façon ngaji haala, alladhi, ɗin façon. Naam. Yubna alayhi, haala mahete e muɗum. Naam. Ismun, ko ismu. Naam. E naw'u mo ganduɗa yubnal kalamu alayhi. Ismu. Naam. Ko ismu wa fi'lun thumma harfu ma'na. Refti harfere jogi ma'na. Naam. Haala renda tan koye ɗeɗo geɗe tati. Ɗum ɗon tolni to ajuru wiyatno wa aqsamuhu thalathatun. Ismu wa fi'lun wa harfun ja li ma'na. Khalas. Naam. Fal ismu, ismu o noon, ma yadkhuluhu, koko natta e mum min. Naam. Wa ila. Aw walla kana majruran, walla tawɗani jarrori. Naam. Bi hatta. Naam. Wa ala walla ala. O yiɗi wiide tan koko sellata e mum harfere jarra naata e mum. Walla tawɗani jarri ha gasi. Naam. Misaluhu, misal mum, Zeydun. Naam. Wa khaylun. Wa ghanamun. Naam. Zeydu joni ne wiye ila Zeydin. Khaylun ko noon. Ghanamin ko noon. Wa za walla za wa tilka. Wallazi wa man e wa kam. Naam. O waɗi misaluji ismu ha heewi. Andinde ismu heewi façon ngaji, ismu zahir ne woodi. A faami de, koɗo e nder ismu zahir kadi ne woodi ganduɗa ko damir anne, ne woodi ganduɗa ko maheteɗo. Naam. Woni mawsul ne woodi. Ishara ne woodi. Fof ne woodi. Naam. Faami. Ɗum addi ɗum hebbinde misal o. Naam. Misalu Zeydun wa khaylu wa ghanamu. Naam. Oɗo kam ko ismu zahir girbeteɗo. Wa za ko ismu zahir, kono ko ishara wiyete. Naam. To bannge feccugol ismu inde. Elle oɗo ko feccere mum bannge. Ɗum woni o haali to Kafrawi. O wi wal ismu ala thalathati aqsamin, muzharin. Eyi, muzharin ka Zeydin. Naam. Wa mubhamin. A faami de. Wa mubhamin ka haga. Wa mudmarin woni ka huwa. Eyi. Elle toon waɗi toon ismu ishara o, elle jeyaaka e zahir. Naam. Nde wonno ine ne moƴƴana huunde fof. Naam. Misaluhu Zeydun wa khaylun wa ghanam wa za. Naam. Wa tilka walla tilka, wallazi, wa man en, wa kam en. Naam. So ɗum ɓenni, wal fiilu, fiilu noon, ma yadkhulu qad. Naam. Koko qad naatata, wa sinu e sin. Naam. Alayhi e muɗum. Naam. Eyi, wi so wiyama qad sami'a, qad aflaha. Ɗum ɗon fiil. Naam. Walla sin, sa yaqulu assufaha. Mislu bana, ko wayno sa yi bana. Aɗa wawi qad bana. Naam. Yabinu, a wawi sa yabinu. Aw lahiqatu, walla ƴangɗo makko ta'u man yuhaddisu, ta neɗɗo kaalowo. Naam. Eyi. Jewtowo o ta e muɗum. Akramtu, zahabtu, qultu. Naam. Ka qawlihim, no konngol maɓɓe fi laysa, ɗo wonno laysa mbiya lastu anfusu. Naam. Walla anfisu. Mi haalata. Ay lastu, lasta alayhim bi musaytir. Naam. A faami. Eyyo. A faami. Naam. Eyyo. Ɗum woni laysa kadi ko fiil battere jaɓata o. Hay sinno won nahuyankooɓe wiɓe wona. Naam. E kono ko selli ko fiil. E ɗi noon ko fiil jamit. Faami. Naam. Ɗum ɗo woni yanga. Naam. Yo. Sa ari ñande wonde janga sara wona. Naam.